ma aja biel ke Tarsina. Ana ma ga ainu video bitakum. Lan ana ma indi haja fi video bitakum al bistafidni. Ma fi. Nothing can benefit me from your video. Kulu kulu. Video bita Tarsina, makala. Will never benefit me. Kulu kulu. Will never benefit me. Lo gir, gir, ulak, gir, ulak, will never benefit me. So I, ka Diktor Okuny, I stay the fuck away from video like this. Lakin itum gadi jibu video bitai, lana gira fi, gira fi, jealousy. Jealousy, jealousy. Diktor Okuny biga fok. Shunu al kan gidamu kulu ana nik uman. Ana nik Dada Shek. Ana nik Tarsina. Ana nik Papidi. Ana nik Ubieli. Ana nik Banaru Muna Shulali. Ajo ngiri, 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 himaj. Ana nik nas kulum. So now, out of jealousy, Diktor Okuny badal jurute, Diktor Okuny gad fok. Kon, Okuny, gad shie manyal ke Nasir. An Okuny gad shie manyal ke Nasir. Ana gad nik nas. Oh yeah, ana gad nik nas. Ana ma zol easy. Now let's talk about mahkama. Mahkama yo, mahkama. Mahkama yo. Nyiyabo Kwal be shilu fi mahkama. Olony be shilu fi mahkama. Parome be shilu fi mahkama. Okuny be shilu fi mahkama. Mahkama ta munu de? Mahkama ta munu bi shilu anona de? Galu mahkama ta Reth Kwongo. Reth zaro. Reth al anona gada akulu mal wai marat. Olony, ita barif takrim al kan amalu yom da de. Takrim al kan amalu fi Juba. Ma amalu le Pagan Amum. Ma amalu le Lam Akol. Ma amalu le ai zol. Amalu le Agwelek. Amalu le Agwelek. Le? Lana king mashi maana. De king bitana. De reth, reth bitana. Asma kalam de tani ya sharamit. Asmau kalam de tani kutu fi agil bitakum. De Reth Kwongo Dak Padiet. De reth bitana. De reth bita Agwelek. Yom dak kida amalu takrim fi Juba. U kida Reth Kwongo amal takrim fi Juba. Ma amal le Jokino. Ma amal le Atep. Ma amal le Onyoti. Ma amal le Lam Akol. Ma amal le Pagan Amum. Ma amal le Oyai Deng Ajak. Ma amal le Tarsina. Ma amal le ai zol. Amal le Olony. Lo amalu le Olony, amalu le? Le? Lana de king bitai. De reth bitai. So lo fi reth bi shil anona fi mahkama, de reth bitakum. Reth de baji bitain bitakum de baji bi shil anona fi mahkama. Lana Reth Kwongo ma bi shil anona fi mahkama kalas. Kulu kulu. Ma basal. Ma basal kulu kulu ko bakom yuda ba shuku shuf zaru. Ma fi. Ala ba shuku lak zaru Reth Kwongo. Lana Reth Kwongo, Reth Kwongo, wan aba Reth Kwongo. Reth Kwongo aba wan wisha da akyel kade bas. Reth Kwongo ga wan. Walu tela shal piny. Wu go ga nyangar ke lwak da de. Wan la shas ke Reth Kwongo. Ke Reth Kwongo. Anona Agwelek. So kalam ze de ma basal. Will never happen. Will never happen in your life. Wallahi ya Parome shilu bi mahkama. Okuny shilu bi mahkama. U shunu bi shilu. No, ma basal. Will never happen. No, ma fi mahkama. Nimra 3. Ya Nyanyana, uti yab ko da da chola Tarsina de. Asa yi choli ba nyani, oli choli ba nyadane, oli choli ba wang. Lana jamna yi ba wang asasan. Yi ba wang lakin yi dalita. Yi dalita, ho yi dalita. Yi ma ku ben ga bera mugabir. Tiang dong mok ni yin ben ga bera mugabir. Bena nani sare ga nyo yi, nyi tu ni yi jala nak da de, yi nani botin. Yi ba to tin tani. Yi ba to tin ya Tarsina, yi ju ben ga ke mugabir kalas. Ge umu kuny kalas ge tau. Wut je wil ge zaro. Mok mi ge umu mat, kuny ge umu guok. De i dong i mira yan ka wai de kal je. Nyo shar mok ni nyi tuo ji wi ja ben ni jal bong ni nyi da ja pondo. Okuny, Okuny be shilu ma. No, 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 no. Nying Okuny ku kali. Da me mir no kuny ke ba yude ko lu kalas. Na ba. Yela yude ko nyere kol ba fini ya. Now, haja itum ma barifin. Kara ana wonusu lekum, haja itum ma barifin de. Reth Kwongo la amalu silsila fi bet bitana gol kal bada gol Nyakwac. Reth Nyakwac. Wayo. Reth Kwongo da munu kun walad bitai. Wada. E Kwongo mi wan. Uchu ko bera Reth Kwongo ba wada. O Reth Kwongo ba wia. O Reth Kwongo ba wa. O Reth Kwongo ba kwea. Da ja da bas. E golon silsila me golon. Golon, gol Nyakwac. Gol da tong sharamit. Sharamit bung we ge lem chol. Da ma ye bung wi ko lem chol, ma chol Tarsina. Sham da ko be chol budun fadiya. Tarsina ma inda ga buk fi ras da jul. Ita ma Shulkawi. Kef da kalam ma Shuluk. So let me say it again. Let me say it again. Silsila bena ma Reth Kuong al fi de kadan king. Ita Reth Kuong, ana uncle bitau, uncle bitau. Wigun, wigun. Uncle bitau. Silsila ilum kolon. Ida ya ba uncle mi kon. Reth Kuong ba uncle mi ya. Reth Kuong ba uwa. Reth Kuong ba kwaya. Ma fi haja tani. Ashan kede, anina ma bishil fi mahkama. Ishil fi mahkama, mahkama ta munu? Ishil fi mahkama ta munu? Yala reth bitakum iji, reth bita sharamit iji. Reth bita sharamit iji, yo bishil tiku tutoro kun bisijil. Reth bita sharamit iji, yala ishil toro kun fi mahkama. Lakin Tarsina, e reth mina nuri bungan ba chom nyemia. Ija ta oke dede. Ka iji ka kunyi ya, yana kunyin. Lani nyo jam ne goge, nyo jam a wigi ka, wa nyo jam a goge sa ka de. But sure, you dara goge kin ka iye ke mugabir. Atamshi mugabir. Lani you belong to cemetery. You belong to cemetery, nas bitakum mat kulum. Therefore, haja ze de ma basal. Ma fi ni ya mashi mahkama, ma fi Olony mashi mahkama, ma fi Farami mashi mahkama. Lani Reth Kuong de yo na zaru. Zede, wo ke Reth Kuong zede, na bat kere, na bat kere. Kalakel, kalakel. Ka shado di jang, wo shado ka, wo shado ba kala sa, wo ba shado, wo ba shado. Anina ma mashin ma Reth Kuong ashan anina Shuluk, no. De kam Shuluk al dede tul Reth Kuong. Anina mashin Reth Kuong ashan anina usra, usra wahid. Family wahid. Wo shado Reth Kuong di jang ka tuai. Akwalo, atia go ba shod ka tuai di jang. La wo ba kala sa san. Wo ba kala, la wo mene ba la wo kolon. La wo dede batana. La wo kal Reth Kuong di jang de, mana dano ga iwan bu Reth Kuong i ngal yo kala. I ngal yo. Lana la wo mene ba la wo mi won. Bena nen di jang pu jot ba tek yo tuai. Lana ba la wo kal wo sa san fas la wo kal mek. Ba la wo gula Olony, ba la wo gula Farami, ba la wo gula kun. So we protecting la wo mi won. Nimra 3. Tarsina, fi aradi ta Shuluk, sharmuta ma bishil nas fi mahkama. Ma i ba sharmut. Wi ba sharmut. Wi bung wi. Yala daw kidi mahkama ka nying wi mina sa. Amina ke bur bagon yan. De munu de? Awi mina nuru Lamchol ke bur bagon yan. Ya pona Lamchol i ba wa oj. I ba nya oj. Uma i ba oj. Da oj mini kidi mahkama Poth Chol, kolong i ku i wo i gok mini hinde. Sharmut no mini kidi mahkama. Apa ni ling Poth Chol kin Kwanyireth. Ya pa duwa Kwanyireth. Ya ba Kwanyireth. Kwanyireth da kidi mahkama sharmut. Tatit, tatit da kidi Kwanyireth mahkama. Kalam da basal kef? How could this happen? In reality, in reality, this will never happen. So Tarsina, you have no any right to talk about Chollo kingdom lani ita ma Shulkawi. Inti ma Shulkawi. Igwena wisha sa ma iwala sa ni Chollo ya gita tiang. Ya gita tiang na gogo badam. Mal dara ga bas fi Kalbalek fi Malakal. Gal lo mag ya madam Kalbalek. Kalbalek ma zib al katir. Zib Shuluk, zib Denga, zib Nuba, zib Funj, zib Misrin. Kalbalek. Lo ita bigit sakran fi Kalbalek na amal isabak, sharab marisa wa ihtaram nafsak. Ma igunu wari ye. Amma tamam ze da akal go yin. Yin kaman badal yin kani jali go gi ba oj kaman. Ma ilo di. Ma ilo di. Bung chul manu kal tai. Chul manu li di ka wangi manu bungun. Chul gwok, chul dan, chul diang, chul atin, chul aduong. Deli di ben. So oj mene mene, ba chuku kop ke Kwanyireth ke Lamchol. Alidin. I know you guys are very jealous. Kanya de yan di chiang na dal U P. Yan na kop aling Junub Sudan ben. Video bitai yo meshi bara kulu. And you are so jealous. Gira bas, mut, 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 ma fi haja tani, mut. Yo, kaduna, tongo mene, i reth golon, reth golon, i da reth golon, ma kido mahkama. Reth golon kido mahkama. Kan ena di jang, kede shuf fi Junub Sudan. Salva Kiir mashi ma bit bitao. Mashi ma bit bitao. Salva Kiir mashi ma bit bitao. Rais bita dola mashi ma Adut, Adut, ashan abu ma yamul lahu haja batal. So Reth Kuong zatu mashi mai. Reth Kuong zatu mashi mai, mashi ma Olony, mashi ma Farami, ashan kilib ma yakun gerib mau. Ashan kilib ma yakun gerib mau. Lan da Africa anina gaid fiu de. Da Africa bita akwan. Africa bita akwan. Min rais ta dola lahadi king zatu. Nimra 3. Kalam al jabum bas de kalam wahid. Mushkila ta Obiel ana ma barifu. Lakin ana barif mushkila ta Tarsina. Tarsina de kalam bita Ngong Lwal Yak. Kalam gade ni ku Ngong Lwal Yak de. Lan ukut bitak muzawij fi Ngong Lwal Yak. Ita zatu muraba fi Ngong Lwal Yak. Look at your last name. Last name bitak bana Ateny. Ateny na ma fi fi Lamchol. Bung da ma nying Chola Ateny kata chal. Nyinga ba nying jang. Ateny Wek, Ateny Diar, Ateny Mut. De nyinga ba nying jang. So, ita semidu alele that Shuluk ma Nuer ma bi shakal tani, anana mashin ni nik Denga bita Ngong Lwal Yak de, anana mashin ni nik muna sasa, ma anana mashin ni nik iyal ukut tak. Wo ka ma chow ni jal gul nyimyo, nyol nyimyo gana mashi yo nua. Mashin ni nikum man bi Ngong Lwal Yak. So, kalam de zeli ta. Ya asa ita jaba tariga tani ashan tamal difa le Ngong Lwal Yak de. Ngong Lwal Yak yo mashi maak ashan moda ya. Ai, ashan moda de wiju bungo de. Yi tongi diktor. Uka la Ngong Lwal Yak. Ngong Lwal Yak mina chika ma ana gadi nikum min al social media yo bajikum. No. Kusumkum ma kusum Ngong Lwal Yak de. Shuluk ma Nuer ma bi shakal, anana akwan. Wa anana bene Ngong Lwal Yak de. Bene duon liel la ngot fi makal kede bas. Tersina, ma iyal ukut bitak. De chika ngal yun. Nyol nyimyo chika ngal yun. Jal gul nyimyo chika ngal yun. Da me wi wa Ngong Lwal Yak munu bungun. That's why video bitak, bitak tek amal share. Wala de tani da de. Wala de tani, jai jiti ma da, wala yu King uma King da de. Mama bitau de min Ngong Lwal Yak man. Galu min Anakdiar. U min Anakdiar, lakin mama bitau de min Ngong Lwal Yak. Mai ko zare nya wo ko bitau de, mai ko ba nya jang Ngong Lwal Yak. So uka la Ngong Lwal Yak e shiramit. Chula da de yun. Chula da de. Uka la Ngong Lwal Yak, ma bi zol tani. Uka la Ngong Lwal Yak. Yo. Lo de kalam bita video bita da, video da ma bi shilu bara. Video da ma bi shilu bara kulukulu. Video da lana ma gal ila hagiga. Video da lo amalu delete. Video bitai de, man hak bita King da ma amalu delete. Hak bita King da ma amalu delete. Video da bugot fi mal dak. De document. Ana ma insan man zekum, el bakalam haja u bijri fi kalamu. No. I'm not like that. Ana gadi gul al hagiga wa ana bisibit fiu. Ana bisibit fiu. That's why video mini bakalu. Video mini ba nga na nyamai ko taga kalu de ubiel, kitar sina, baju video mini. Video mini ka radio, patak mi Chola hej. Video de gadi kalam shinu? Video de gadi remind Chola leadership, leadership bita kingdom, that Denga lisa gadi fi Anakdiar. Wenu galat fiu ya akwana? De munu al ma barif kalam ne? Kalam de fi fi ya warak bita Doctor Lam Akol Ajawin. Kalam de fi fi ya warak bita Emmanuel Ajawin. Kalam de fi fi ya warak bita Onyoti. Kalam de fi fi ya warak bita Agwelek. Kalam de fi fi ya warak bita Jokino. Kalam de fi fi warak bita Atef. Kalam de fi fi ya warak bita Oyai Deng Ajak ma Pagan Amum. Kalam de fi fi ya warak bita Edward Achiek. U Edward Achiek de, de min Anakdiar. So wenu galat fi male? Lo ana guda Anakdiar, Denga yo gadi fiu. De ma Shuluk. Wenu galat fi male? So ba kalam dak barau de. Ma bi shilu video dak bara. Lana video dak gadi kalam fi hagiga. Lo shalu video dak bara, hak bita Shuluk wederu kalas. Therefore, video mini ba, video mini ja be. Ungana nyimai ko bada video mini. Ikalu tarsina una yau de. Ubiele. Bi mai daga video mini diye. Che bi mai daga video mini diye. Tal. Raju video mini. Bi u raju video mini, da mini nyimai ko lai, bi raju video mini, lana video bita gal hagiga, bas gal mai, ma gal haja ila hagiga. That's jang apa da Ngong Lwal Yak bitak de, tarsina, cho mai ki cho nyimyo. Gana bet ka Anakdiar, tiang Anakdiar, ke bera UNMISS. Wenu kiti fi male? Video de gal shinu kaman? Video de gal Malakal, bet bita Reth bitai. Bet bita Reth Kwongo Dak Padiet. Fiu nya janga, nya janga cha ngudi lao gorot kol duang. Pua, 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 fi kol duang. De munu bagalat fi kalam ne, de munu bagalat fi kalam ne? Amin akiet kin kwon pethe diye. Amin alu de piny chal ben, akiet kin kwon pethe diye. La ni kolong yi kiet kin kwon pethe diye. Ak mi piny chal are ni. Ai dhano kala biting yi kin kwon pethe diye. Dier mi piny chal are ni. Bung sabab ma ka rat fai tani. Bung sabab, ma fi sabab na shil sila tani. Asila de bukra be salamu le Salva Kiir. Asila de be salamu le Salva Kiir, wa anana babdal kai gabila. Anana masikin asila de alele, ashan bet bita King fiu Denga. Ashan bet bita King bitana fiu Denga fi Malakal. De yo sabab bita anana shalin asila de. We are not crazy, anana ma majanin. Ashan nadur fi dola, gabila indu jesh kebir ze de, gabila indu baburat, indu tayarat, indu shiramit, indu shunu da de. No, anana ma majanin. Anana shalin asila de alele majan fiye ta Agwelek, ashan bet ta King fiu Denga fi Malakal. Shilna sila da be kalam Denga, wa minu Ngong Lwal Yak. So lo video de shalu bara. Mana kalas gadiya ta Shuluk ma fi tani. Mana ma fi gadiya ta Cholo tani. Gadiya wenu fi male? Kolong video minu rai da, mana gadiya raji. Ana kuda shinu kaman. Das Malakal ba piny Jang di chiang. Muktub be isim ta Denga. Malakal muktub be isim ta Denga. Lo Malakal ma muktub be isim ta Denga ya. Nya nya na nyo tiep i cak piny de, col a Tarzina de. Kolong Malakal peth piny Jang di ciang de. Gin a bed col a UNMISS ba ngo? Why? Le Culu gad bi UNMISS, umon majanin? Weth kid a nag col a bed UNMISS. A bed ka tog weth ner mok i Malakal. A bed ka tog Lel. A bed ka tog Kwok. A bed ka tog Makal Culu. A bed ka tog kai li benda col weth kid a nag. Nyi kal utiep i nyong ki tabun. O kal ngwai di doj. Kunyi weth i peth piny i Facebook sa ki di nying di tor Okony. Nyi kal ya bukit weth me kal utiep i luok. Ka dok o kal i luok ma nya ka nya dong o tuo da lani cuo beli bene bung da ma dwa di tani. Cang i ci yudi cod de muri da bung da mu lut culo ene tani. Nyi kal i luok o kal ngwai di doj. Bele weth i peth piny i Facebook. Ai! Okony, ai! I don't know. Nyi kal utiep i luok. Ka i yabu wakit. Me yabu bakur ne tiang man. Na da ba ba ma yem. Yabu wakit. Lana ka nyi bene la bi de yo luang jaga ling Canada. O luang bungo Canada. Ango ya ba luang Canada? Ango ya ba luang Canada? A be luang luga bang yi kede bas. Ka pigi piny Facebook da luang mi cui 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 cui, Tarzina, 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 iya ka nyo Tarzina. Ga yab in. Ga yab in. Umon ga refresh fik. Le? Lano kus batak waskan. Ita ma shab, shokol da nuswan. Banat bata inshallah. Umon biz bas bi jua illa. Ba jat ba gulu bakur. U kalam jija dunga zol. Bakur u yir u shunu da sha ngwa di sha met. Lakin oj, cet men a nyuol oj, a dele go, go tieng man. Cam bi ba lok kwop Okony, kwop bi cot a lok yi. Ngan dai da bi ba lok kwop bi cot. Budun a yar. Budun a yar o, ngan dai da bi ba lok kwop joco. Budun fadi. So yin, ka bi nya wakit metin, Christmas a bi. Okony ba pidi tano, Okony a wel mal, mal, mal kiel. Okony ne, kenya, kenya, kedi Junub Sudan ba video mo Okony lo ba mok pen, mok nget, mok duang, mok ngo, bung dal mi chak ya lam Chol ben. Yi nga le yi nga ba Okony dare. Ite, yi ba wan budu Okony, lo yi ba yi dere chek, lo yi ba Tarzina, lo yi ba Ubiel, lo yi ba Papit, lo yi ba Cholali, u ben u dong mu sao me mo kuji ya. Ya ko ba gadam Junub Sudan ben. Gin mi chwa wa manut bungun. Wun nyi bi be kom ko be ko ba jima, wun nyi lu ke ni. Ya Okony a da ngew. Ya ba chu ngew, a tiela di apa nyo ya ngew. Da nu ma ngew ko ba diktor. Da mi na ba genius. Da mi na wiju pel bol lama kol. Wiju pel bol lama kol. Da na lama kol, kolong wiju de be de bel de ba na rais de chiang. Da rais mi na wek, a wek a dal ba de ba ke jun. Da na wiju nok. Kolong de be da yan, yan de kwa ngai ni. Be de wek a dal ba de. Lakin na kal la wek a dal ba de lama kol. Da na wiju nok, wiju pel. So ya ba genius. Ya ba pidi yu tani, kulu kulu. Ya ka kan mo kudi yun. So Tarzina, wuki da bi mi tiang dong. Wi ke bu wuki Pampers. Ko piny Chol adan. Ying bu, yi bung wi lam Chol. Yi bung wi lam Chol. Da, yi ba gwe da nyin Jang. Jang mana kali di chiang yi bi wuwe wuku nyi ba kwa ba Jang ngong la ya mo ma jinwa di chiang. No. Wuki da bi kala di ke wuki Pampers. Yi ke or ya yi indicator. No zingum, u tai to ti Pampers. Tai mena yulu luang da da u kalu kum indicator. La la kala wudu ko nyi ba wan ga ini tani. Kulu kulu. Bungo, wallahi ya. Chang mana mal chika lok nyi ba wan ga ini toro ko. Bali video wa ba kam je. De ki ga ke ba je de ngani. Ngani ba je de. Therefore, ke kun, ke yab ke tiang dong. Ke na to to Pampers. A chano tai lang mo ko ying da de ko kale nung. Yuku bi ke no ko. And then, Malakal ba gin ne ching Jang. Bung gin mo ba pia de ke ni. Ka rai video ke kwa ni. Ke di mi chala rai di. Diktor ko yo ko dia. Kina Anakdiar a ching Jang. Anakdiar chal yero du da dag mo ko par ka tege. Ke wa dag mo ko par ka tege. A kel Chola che du guo. Tung. A kel Chola o gig man. A kel Chola ba Anakdiar. Tung e ching de chiang. U gig e ching e. Anakdiar nu tok be ra Jang. Ango ba piet de kaini? Yi nga na nyi ma yi ko gun ko nu ba piet. Gedi e mi chola di. Gedi e mi chola di bung sabab ma ka di chola try tani. Ma ya ko be ngai wo sa jama yi ko bi ya. Tang wa ke ba jogu jiga ko ba jogu ba kal tanin. Ko ko ba di. Wu jiga ko ba tang a choi mal ka bin ko ko ba di. Sabab mena ber Cholo yun mi di chang tiang Anakdiar di chang. Yi lo wo tiang wo, yi kon yin ba nyau bai, wo bai lo, wo bai yira la ba long a kieli. Lakin Anakdiar ye bung la ba long a kieli. La mena ba kala na chel, ena ba la ma Anakdiar. O ko long Anakdiar ba kal, gin ma gwok ye munut bungan. Ko long Anakdiar ba duog ye i Jang, gin ma gwok ye munut bungan. Wa ba chong bul, yi ma ka chong bul ki Jang ba chode. Lo bo nok a chong bul ki Jang ba chot, ba bul awanta saket. Lo ba Zakaria a chong a podi kur ki Jang, e paj mi Chola many, ba awanta saket. Wa ba tugu bul ki Jang, wa ba chong bul ki Jang ki ko mer. Wa ba tugu kur ki Jang, Anakdiar no kal. Mafi. Mafi. Bung kur mo tugu ye ki Jang, wala salam mo ko ye ki Jang, lo Anakdiar ma jabu. Anakdiar yo ba jiba wel. Bad kede no chup Denga de munu. Lakin lo Anakdiar lisa gad fi yeta Denga, anana ma balab kura ma Denga, wala anana ma balab lungara ma Denga. Ajat uno gada amalu de da ajat ta jin saket. Ajat Zakaria gada amalu ajat ta jin saket. Ajat de ma ba amalu Anakdiar lisa fi yeta Denga. Ajat de ma ba amalu ubet bita king lisa fi yeta Denga. Ajat de ma ba amalu Abani mafi. Ajat de ma ba amalu Atar mafi. Pij mafi. Ajat de ma ba amalu. Ai zol galat kalam batai, gadiya mi Chola radi. Ma jiji my condition, many my life gadiya sare. With a pel, ya ba genius. Ya ba genius. I'm a fucking genius. Ana dakalta nas bi mal, ye ba logi. Kama na dogo logi kun ko ko mo kun ke badiya. Gadiya mi Chola radi. Tuai chika chibabin. Tuai chika chibabin. Tuai barjau le Salva Kiir. Sila de basalamu le Salva Kiir. Lana mafi sabab gabila yamshi bi sila fi dola. Lo Anakdiar ma shalu, lo Malakal Denga ma shalu, lo Abani ma shalu, lo Baradak ma shalu, dan sabab anana shalin sila de shunu? Shuf condition mina wek da di toro ko, wich da mina fel. Wich da mina fel. Inga na dera wugif kalam zede, amshi jib arada da kulu. Kal lam Chol ben, lam laune. Wi Chol da wuz mir mo ko ne tung ni ben da re. Bad kede ita mumkin kalam ma shilu gal video. Ita mumkin gule di toro ko kalas. Lam Chol a kalas de gog video mini delete. Piny Chol a duok, piny Chol mene midi Jang. Gog video mini delete. Yom dak, na lama kulu lebe shoda. Le manya, le penye kang na ma shini shakal ma Nuer. Shakal ma Nuer, u Nuer ma shala aradi bitana. U Nuer ma shala aradi bitana. Nuer al gad ma ana de, Nuer bita Riek Machar, Nuer bita gurush bel, le Nuer anana yo jibna Nuer dak. Nuer dak ma jab rau. Nuer dak adu bitaum, ma adu bitana de wahid. Adu bitau de Denga. Denga yo katal Nuer fi 2013. Denga bita Ngok Lual Yak, u Denga bita Dongjol, u Denga bita Pan Ruman yo katal. Katal Nuer fi Juba fi 2013. Kede Nuer shal sila kai difa al nafs. Fi 2008, Denga de katal nana fi Anakdiar. Shilna sila kai difa al nafs. So adu bita Nuer, wa adu bita Shuluk de wahid. Le nishakal barana? That's a fucking question. Le nishakal barana? Al muhim, siyasa bita Denga shakalna. Shakal Shuluk ma Nuer, dubat kutar mat, muwatanin mat, ata ladi yom alele yal da Shuluk, shalu. Lakin Nuer ma adu bitana, kan mafi sabab nishakal ma Nuer. Alele de, nimir nen ta Olony de Nuerawi, Mabor Dhol. Mabor Dhol ma gala ya yom wahid. Mabor Dhol mashi ma Olony fi shab bitau gade mut fi wara Olony bi kalam aradi da Shuluk, kalam Malakal. Kalam Malakal. Fi Nuer gade mut bi kalam da. SPLA-IO, Riek Machar jab wali bita Malakal Shulkawi bi kalam Malakal. To ita zol dera gule de, gal video de shilu bara. Lo shalu video da bara mana gadiya bita Shuluk ita wadaru kalas. Lo shalu video da bara gadiya bita Shuluk wadaru kalas. So video da ma bi shilu bara. Kulu kulu ma bi shilu bara. Lana de, de video fiu gadiya bita Shuluk da do. It's to remind leadership that Jang nu bera wad Nuer moke. Wa mi nyagi Jang, wa mi nyagi nua, kada bi nyagi Jang. Jang yo adu bitana, kan mafi sabab nishakal ma Nuer. Lakin shakalna ma Nuer, kan sara da asal, namshi la adu bitana asal Denga. Denga lisa gad fi aradi bitana. Walo nas mashin nishakal, nas bishakal. Ata ma Denga yakun fi aradi bitana. So ana galtan fi wen ya Shuluk? Ma kalam al galna, kan nakush fi gadiya bita rad bitakum de, rad jadid al baji. Nakush fi gadiya zede. Lo rad ma bugul lakum twa.